Mưa i thuk, briang nyang tơmkal. Mưa i thuk, briang nyang tơmkok. Mưa i rok, briang nyang tơmkal. Mưa i ah, briang kro de bơ. Mưa i ah bơ, briang yeng de. Gi khư manut jemơ gi. I chi mơh gon bep mơ? Chi mơh gon thuk, an briang nyang tơmkok. I chi mơh gon rok, an briang nyang tơmkal. I chi mơh gon nde, an briang bri. An mơh gon bơ mah, rơh yo sngi, bep ni bo? Yat yo i, i chu chalơn, chu kau na, chu salat, chu her, chu ah bơ ah mah, chu ah na ah ta, chu an briang khao rop nap thư, chu an briang sưa thư, chu an briang plah klong plah rnyưam. Yo yo je bi pnggai, yo yo hua bi salơn. Khươn tơnkhươn man kur, jur tơnjur man troi. Yat yo i, phi nong ơi. Am ah mơ ham i, am an hian chop mahavithayalai. Am ah mơ ham i, am an i ah gang ah lot, ah kmul un thanakhan, ah pte wah, ah thana, ah bơ ah mah. Am ah mơ ham i, am an i or kmbra or kon, yoh den bơ da lan ahan lơ, ahan lam. Am ah mơ ham i, am an i bươn mơh chau mơh nai, ah thulakit, bươn mơh gon den hong e, seh kalawat. Amen. Yat yo i. Pơ yo, rơmleng yo, pu yo, wut yo, kilo mau ya, ya ma, ya sar, ưak buj, banh mah, lolo lele, tit ni tit sin, am ah kmul chai, yat yo i, am yat yo briang. I lưak. Prachau de seriphap da kan lưak, seriphap da kan tatsinchai, sa i kamnot siwit i, chi mơh gon bep mơ. Samlap Prachau, phrom samơ thi Phra-ong cha joi i, te kron i mơ mi gon kalawai din ron, to yo la lơng rak yo Kmhmu. Am ah mơ ham am an Kmhmu rak yo, am ah mơ ham am an i joi yo la yo. Am ah mơ ham am an i mơh gon lơ re gơ gơ, an i mơh gon keng ka samat. Am ah mơ ham i. Pơ kotmai, phak lat am ham, kotmai am ham. Te i ham i eng, am an i kau na, pho khuam gran, khuam am ot thon. I chi tong ot thon, tong jo, tong khanyan, tong rơh sruat, tong an ພຣະຄຳພີ, ຄົ້ນຄວ້າ, ສຶກສາ, ພັດທະນາ loh ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນ. Am ah mơ ham, ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ການສຶກສາເຮັດໃຫ້ຄົນມີປັນຍາ, ການສຶກສາເຮັດໃຫ້ຄົນມີຕາໃນສະໝອງ, ການສຶກສາເຮັດໃຫ້ຄົນກ້າວໜ້າ, ການສຶກສາເຮັດໃຫ້ຄົນຈະເລີນ. ເລືອກ, ຢາກຈະເລີນບໍ, ກ້າວໜ້າບໍ, yat da i. Kro smai lơ kon Kmhmu un tu sri lo chim lo chim gon, yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Frangset. Sngi lơ rnyưam, gai bưp yo, da lơ wang, da laikan Siwit gi nong ah wang. Ayu 72 pi nong ah wang. Jơ a i chan mơh gon lơ o. Pơ o mơh chairman. Le ka pơk sa ha lư mak leo. Am mơ phao Kmu, phao briang. Thuk neo thi u ne nam gơ, gơ teng. Thuk neo u ne nam gơ, gơ teng. Khop khun Pachao thi gơ teng sung u ne nam. Ama neo gơ ne nam, gơ lao u ơ ajan. Khrom an me ruom pasum ge. Kơ sum mơ ơn steering committee. 7-8 phao, 10 phao ko steering committee. Yat ni a phao Yumien, phao Mung, la ka phao ana San, phao Lisu, phao Hakha, phao Tailü, phao Kmu. Gơ lao am an ajan yo den. An ajan yo beng pan ho le du. Pho ma? Tha u yat ni, gơ lao, bi am ka chi sro ma. Bi am ka chi ok khuam khit khuam hen ma. Du gon ko chi ngiap chi am ajan. Pho ประสบการณ์ ความรู้ ความเข้าใจ sanan briang chi yam, chi ngo. Lei chi am sro, am prum mo. Lam yar mo. U heng gu. Am cham pen chi ao u yar ni, u lao. Teng lei. U lao nyiam thi gơ teng tam u ne nam. Ô, พี่น้อง ơi, khop khun Pachao. Hi khư tong an briang yam i. Tong an briang kreng chai i. Tong an briang guñ i samkhan. Am mak go dek, am dek go mak. Phư i chi mo mi kon yo ye, yo ye bi pengga, yo hua bi salơi. Kon Kmu ơi, i teng bươn. Briang teng bươn i ko teng bươn, briang bơ bươn i ko bơ bươn, briang yo bươn i ko yo bươn, briang ma bươn i ko ma bươn, briang guñ bươn i ko guñ bươn, briang ah i ko ah. Briang kơt i ko kơt, briang yar i ko yar. Yat yo i. Briang sro Ongkit i ko bươn. Sro Chin i ko sro bươn. Sro Jipun i ko sro bươn, Kaoli i ko sro bươn. Sro Phalang i ko sro bươn. Mưn yo. Am guñ Kmu chi noi na. Nak bin i ko ah. Phon ek i ko ah. Nayok ko gơi ah. Prathan pathet ko gơi ah. Ao ya. Krup lam krup. Te nong mak gon nong am ta kao kron i kao. Ta plah sivit i un yo hroi, un yo map, un yo sang khom sua, un yo gran, un yo buj, un ya ma, un phanan, un yo kon hlum. Ta plah, plah un yo Pachao. Plah un hong hian. Dong dok ho, phet sat ho, Lao American ho le hong hian Chris ho, Papa Sak ho. Te la mon, te la mon. Mahavilai Supanavong ho. Ho mon ngi chi slat her. Ao la, nam kơ le sung u tha thai. Kho smile le khop chai bo kot share, kot like le comment. Khop chai thi bo adithan phư. Tăng chai miang je kon yong ma tai hem. Lai kan Kmhmu i kit na le. Lo chi mo o Chan Sum, Chan Mali mo. Lai sot i teng pen labop. Hien jemø, jemø. Amen. Amø chu teng la teng, chu kun la kun. Si mpo dom teng, si mpo rai kun. Te amø teng doi nam sai chai ching. Teng doi au ching, au chai sai the the. Philippoi bot 3, kho 12. Hua kho laksana de gon cha kao na yoh longkal. Laksana de gon cha kao na yoh longkal chi ah nam mơ, pi nong? Ha patchai. Halo Thai, halo Lao man yo. Ha neo, halo Lao halo talad wa santo. Ha yang, ha neo. Te halo sap ha patchai. Kho Phrachao metta i. An ruam yo. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາໄດ້ຮັບແລ້ວ ຫລືວ່າເຖິງທີ່ສຳເລັດແລ້ວ ແຕ່ເຮົາກຳລັງບາກບັ່ນມຸ່ງໜ້າໄປ ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບເອົາເປັນຂອງຕົນ ເໝືອນດັ່ງພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູໄດ້ຊົງຮັບເອົາໄວ້ເປັນຂອງພຣະອົງແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງທັງຫລາຍເອີຍ ເຮົາບໍ່ຖືວ່າເຮົາໄດ້ຮັບແລ້ວ ແຕ່ເຮົາເຮັດຢ່າງໜຶ່ງ ຄືລືມສິ່ງເຫລົ່ານັ້ນທີ່ຜ່ານ ພົ້ນໄປແລ້ວເສຍ ແລະໂນ້ມຕົວອອກໄປຫາສິ່ງທັງຫລາຍທີ່ຢູ່ເບື້ອງໜ້າ. ເຮົາກຳລັງບາກບັ່ນມຸ່ງໜ້າໄປສູ່ຫລັກໄຊ ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບລາງວັນຄືຊີວິດ ຊຶ່ງພຣະເຈົ້າໄດ້ຊົງເອີ້ນເອົາໃນພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູ ໃຫ້ໄປຮັບຢູ່ເບື້ອງເທິງ. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນພຣະວະຈະນະພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ. ຢຽວຢາຮັກສາເຈ ພອນທິບ ກອນອາຈານເດີນ ນຳສະໄໝ ເປັນສະເຕຣອຍ. ຂໍພຣະເຈົ້າກຳຈັດປັດເປົ່າພະຍາດໂລຄາ. ແລະຂໍພຣະເຈົ້າຊົງຈອຍຍາຈັນ ພະຍາດມະເຮັງຕັບ. ຂໍພຣະເຈົ້າຢຽວຢາຮັກສາຕາມອຳນາດລິດເດດ ແລະພໍພຣະໄທໃນພຣະເຈົ້າ. ແລະຄົນອື່ນໆທີ່ກຳລັງດຳເນີນ ແລະນັກຮຽນນັກສຶກສາກຳລັງຮ່ຳຮຽນສຶກສາ ຂໍພຣະເຈົ້າຊົງອວຍພອນເຊັ່ນກັນ. ຂໍອະທິຖານທູນຂໍໄດ້ສະຕິປັນຍາ. ອະທິຖານໃນຊື່ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ອາແມນ. Gon cha kao yoh longkal, nueng, cha khao chai sah o nong am da phiangpho. Cha tong ah tha thi neo khit ah nyoem sah am da phiangpho. Hien chop mo 7, am da phiangpho. Kiao kap lueang kan sueksa, to yoh mahavithayalai Dongdok, chop 4 pi, am da phiangpho. To parinya tho chop, am da phiangpho. To parinya ek chop, phiangpho laeo. Lang chak ni, am phiangpho. Khon khua sueksa, khon khua sueksa nyai, pi nong oei. Te la mue te la van, khon khua chak computer bo, laptop bo, le tholasap mue thue, le puem tang tang, le kho mun tang tang. An lau chia ta mo Google, an lau chia ta YouTube, an lau chia ta Face. Oi, mak neo thi chi khon khua sueksa nyang nak visakan. Te samkhan khue o nong am da phiangpho. To yoh, khre pi gi buean ho 150 pao, le hmbe, kuai, ton sali, tit un boe ne ho, tit buean 150 lan, am da phiangpho. Tong an ga buean pi na 200 lan, pi nai 250. Laeo wet rot Revo le wet labop. ນີ ຄື ຜິດ ພຣະເຈົ້າ ບໍ? ອຳ, ແຕ່ ຕະ ລົງ ພຣະເຈົ້າ, ຕະ ລົງ ວຽກ ພຣະເຈົ້າ ອັນ ແຕງ, ຕະ ລົງ ວັນພະຫັດ ວັນເສົາ ວັນອາທິດ ຖວາຍ ພຣະເຈົ້າ ເຕີ, ເອົາ ເລີຍ ອຳ ບໍ? ໂອະ ນອງ ອຳ ດາ ພຽງພໍ ການສຶກສາ ເສດຖະກິດ. ອາແມນ, ຮາເລລູຢາ. ຈານ ໂປໂລ ເລົາ ກີ ລະ, ຢະ ຕະ ຄຸກ ນະ. ຕິ ອັຫ ໂສ້ ເຢືອງ ອັຫ ໂສ້ ເລົາ ເມິ: ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາໄດ້ຮັບແລ້ວ. ພຸ້ນ. ອຳ ເມິຫ ຊະ ໂອະ ໄດ້ ຣັບ ແລ້ວ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາໄດ້ຮັບແລ້ວ. ອຳ ດາ ຣັບ. ອຳ ດາ ຣັບ. ອຳ ດາ ພຽງພໍ. ອຳ ດາ ຣັບ ສິ່ງ ໂອະ ຄວນ ເຈີ ຣັບ, ສິ່ງ ໂອະ ຄວນ ເຈີ ເບືອນ, ສິ່ງ ໂອະ ຄວນ ເຈີ ອັຫ, ສິ່ງ ໂອະ ຄວນ ເຈີ ເກີດ ເຈີ ຢາຣ ອຳ ດາ ຣັບ. ເບືອນ ປະລິນຍາຕີ, ອຳ ດາ ຣັບ ສິ່ງ ໂອະ ຕ້ອງການ. ເບືອນ ປະລິນຍາໂທ, ອຳ ດາ ຣັບ ສິ່ງ ໂອະ ຕ້ອງການ. ເບືອນ ປະລິນຍາເອກ, ເອີຍຢາ ຣັບ ແລ້ວ. ຫຼັງຈາກ ນີ ກໍ ເບືອນ ກຳບຣະ ເບືອນ ເກລະ, ແລ້ວ ກໍ ເບືອນ ວຽກ, ແລ້ວ ກໍ ເບືອນ ເບ້ຍ ເບືອນ ກຶມມູນ, ເບືອນ ລົດ ເບືອນ ກາງ, ຣັບ ແລ້ວ. ຢາ. ຈະ ເຂົ້າໃຈ ຊະ ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ຮັບເທື່ອ. ບໍ່ໄດ້ຮັບເທື່ອ. ໂອ ພີ່ນ້ອງ, ຊີວິດ ອິ ຈະ ຕ້ອງ ອັຫ ຊີວິດ ແບບ ເກີ. ຄຣິສຕຽນ ສອນ ແບບ ກີ. ນັ້ນ ເປັນ ຢ່າງ ໃດ, ຄຣິສຕຽນ ອິ ອັຫ ວີ ປລໍຫ. ຄຣິສຕຽນ ມາ ເມິ. ແທ້ ເມິຫ ຄຣິສຕຽນ ຕະນໍຫ ປລໍຫ. ຄຣິສຕຽນ ຄຣິສຕາມ. ອຳ ອັຫ ເມິ ປ່ຽນແປງ, ອຳ ອັຫ ເມິ ກ້າວໜ້າ. ຊີວິດ ແຢັດ ມັນ ມັງ ລັບ ດຣັບ, ລັບ ດຣັບ, ລັບ ດຣັບ, ລັບ ດຣັບ. ກັລອິຈ ກັລຍູມ ມັນ ໄດ ຮຶມປຽດ. ຣຸງ ຈັຫ ຣຸງ ຈຸດ. ກັລຊົບ ມັນ ຮະເອຍຣ ຈຸບ ອົມ. ກັລອິຈ ກັລຍູມ ມັນ ໄດ ຮຶມປຽດ. ໂພກ ມາ. ອິມ ອັນ ແນວຄິດ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາໄດ້ຮັບແລ້ວ, ພຽງພໍແລ້ວ, ຮັບແລ້ວ, ພຽງພໍແລ້ວ. ຄວາມຮູ້ ຄວາມສະຫຼາດ ຄວາມສາມາດ ຄວາມກ້າວໜ້າ ຄວາມເຫັນ ທັກສະໃນການ ຊອກ ປະ ອົມ, ຄວາມຄິດ ແຜນການ ອໍຣ ກຳບຣະ ອໍຣ ກອນ ອໍຣ ຊີວິດ ເດ, ອໍຣ ຄຣິສຕະຈັກ, ອໍຣ ກຸງ ອໍຣ ກາງ ອໍຣ ເມືອງ ອໍຣ ແຂວງ ອໍຣ ປະເທດ ຈະເລີນ ກ້າວໜ້າ ມາ ຍາມ ບໍ ໄມ ບັດ, ມາ ຍາມ ບໍ. ນີ Donald Trump ເກີ ເລົາ ດັງ ເມິ, ປະທານາທິບໍດີ ອາເມລິກາ? ເກີ ເລົາ ດັງ ເມິ ພີ່ນ້ອງ? ຍຸກທອງຂອງອາເມລິກາມາແລ້ວ. ຍຸກທອງຂອງອາເມລິກາມາແລ້ວ. Golden age of the United States is coming. Golden age of the United States is coming. ຍຸກທອງຂອງອາເມລິກາກຳລັງມາແລ້ວ. ຈະມາແທ້ ເລື່ອງແທ້ ມັນໄມເລື່ອງ, ແຕ່ ກັນ ນີ້ຄື Donald Trump ປະກາດ ເມື່ອວັນທີ 20 ມື ເກີ ຣັບ ຕຳແໜ່ງ inauguration ພາສາ ອັງກິດ, ນັ້ນ ກໍ ຄື ພິທີ ສາບານຕົນ ຣັບ ຕຳແໜ່ງ ປະທານາທິບໍດີ ອາເມລິກາ. Yes. ເອົາ ລະ, ປະການ ທີ 1, ຈະ ເຂົ້າໃຈ ຊະ ໂອະ ອຳ ດາ ທັນ ເບືອນ, ດາ ທັນ ພຽງພໍ, ยังไม่เพียงพอ ยังไม่ได้, ດາ ເບືອນ ຣັບ. ສິ ກີ ຄຣໍ ເຈະ ກອນ ຢົງ ມະ ຕາຍ ເດງ ແຮມ ເຢາະ ໝູ່ຄູ່ ພັກພວກ ກຶມຫມຸ ໂດຍສະເພາະ ແລະ ເຜົ່າ ອື່ນໆ ຕາ ອັນ ຊີວິດ ອິ ເລົາ ຊະ ພຽງພໍ ແລ້ວ. ອັຫ ປ້າຍ ໂມຍ ຕິດ ຕະ ກຸງເທບ. 20 ປາຍ ປີ ກຸດ ລົດ ເຍາະ ຕໍ່ ວີຊາ ກຸງເທບ. ອັຫ ປ້າຍ ນີ ກ້ອຍ ອຸນ: If you stop one step, You will backward 10 step. If you stop one step, you will go backward 10 step. ถ้าเราพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เฮียนนำเนาะ พอแล้ว อ่านนำเนาะ พอแล้ว สลาดนำเนาะ เก่งนำเนาะ เมกับกาย 10 รึงยาง. เมอก็บ่เมะตระกึดแบบนี้ เมอก็บ่เมะคิดแบบนี้ เมอก็บ่เมะกอนแบบนี้ เมเวรกายลองกันนี้ 10 รึงยาง กะนี้คือ ป้ายกะนี้หมอก ชีวิตอิมันยอ อำอาเมืองบ่ ความสลาดเฮเจริญก้าวหน้า อำอายามบ่. ประการที่สอง มาเมื่ออีกตื่มยังพี่น้อง หรือว่าเทิงที่สำเร็จแล้ว การกะบาร โอะน้องอำดะเพียงพอ อำดะเทิงสำเร็จ และก็อำดะเทิงเลอะเพียงพอ. เลอะเพียงพอ ยังบ่ดีเพียงพอ เราแจ้หือ โอะน้องอำดะเลอะเพียงพอ. ในเมื่อเศรษฐกิจ การศึกษา การพัฒนา อย่างนี้เมะเรื่องการเลอะ โอะเลยสวดอ่านพระคัมภีร์ มือละแปดบท อธิษฐานวาง และโอะเยาะนมัสการอยู่วันพฤหัส วันเสาร์ วันอาทิตย์ โอะถวาย 10%. โอะรักกำพรารักกอน โอะรักยุงมะตายแหม โอะรักหมู่กุงหมู่กาง โอะจอยคริสตจักรอันเจริญก้าวหน้า และโอะเมะกอนเปอเอือกบุจเอือกยา เปอลิ้นเอียเจ็บผาย บ่ให้กอนนึ่มกอนกลำ อำเลจอำลาก อำโลภ อำขี้ถี่ขี้ยัก อำเห็นแก่ตัว ว่าความรัก แต่น้องอำดะเลอะ ก็ต้องเลอะเสมอ ถ้าคักเสมอ คักเสมอ. กีคืออาจารย์โปโล นักปราชญ์ อาจารย์นำดะอิ กีแหละ ต่อเยาะ เฮียนหนังสือโรม เลาแนวเมอ โรมบท 12 โปโลกอนมันยอ เลาแนวแก ເຫດສະນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທັງຫລາຍເອີຍ ໂດຍເຫັນແກ່ພຣະເມດຕາກະລຸນາຂອງພຣະເຈົ້າ ເຮົາຈຶ່ງຮຽກຮ້ອງພວກເຈົ້າໃຫ້ຖວາຍຕົວແກ່ພຣະເຈົ້າ ເປັນເຄື່ອງບູຊາອັນມີຊີວິດ ເປັນອັນບໍລິສຸດ ແລະເປັນທີ່ພໍພຣະໄທພຣະເຈົ້າ ຊຶ່ງເປັນການນະມັດສະການໃຫ້ສົມກັບຝ່າຍວິນຍານຂອງເຈົ້າທັງຫລາຍ. ຢ່າດຳເນີນຊີວິດເໝືອນຢ່າງຊາວໂລກນີ້ ແຕ່ຈົ່ງຮັບການຊົງປ່ຽນແປງຈິດໃຈຂອງພວກເຈົ້າໃໝ່ ແລ້ວອຸປະນິໄສຂອງພວກເຈົ້າ ຈຶ່ງຈະປ່ຽນໃໝ່ ເພື່ອພວກເຈົ້າຈະໄດ້ຮູ້ນ້ຳພຣະໄທຂອງພຣະເຈົ້າ ຄືຈະຮູ້ວ່າອັນໃດດີ ອັນໃດເປັນທີ່ພໍພຣະໄທ ອັນໃດດີທີ່ສຸດ. ยอโกเมะ เลอะเสมอ รักเสมอ เหมือนพระเยซูรักอิ เสียสละชีวิตหานจอยยึมกอน. รักก็ต้องรักเส มอ เชื่อพระเจ้าก็เชื่อเสมอ เมะกอนเลอะก็เลอะเสมอ เมะกอนเก่งก็เก่งเสมอ เมะกอนรับใช้พระเจ้าก็รับใช้เสมอ. อำลอยจะเมะศิษยาภิบาล อำลอยจะเมะผู้ปกครอง อำลอยจะเมะ คณะกรรมการคริสตจักร อำลอยจะเมะหัวหน้าซาวหนุ่ม อำลอยจะเมะหัวหน้าหลานน้อย อำลอยจะเมะหัวหน้าสตรี อำลอยจะเมะหัวหน้าบุรุษ แต่งเมอะแต่งเสมอ แต่งเลอะ แต่งโฮจ แต่งถวายเกียรติพระเจ้า ทังแต่งตระกึด กะบารแนวกลาดเยาะแล้ว โมยแนวก็คือ โอะน้องอำดะเพียงพอ โอะน้องอำดะเลอะเพียงพอ. สกีก็จักเยาะเยาะ ยังโมยบารสามรอบ และอันอิเมะกอนเลอะเสมอ สมที่เมะกอนพระเจ้า. ขอพระเจ้าอวยพร. บึบยอเมนมุตอเยาะ. อาเมน.